Pelang keti. Oke, ta kole te suan. Oke, suan udah. One kole te mowa oli cema. Ai, ai, suan lagi. Asa, musik ke suan te, musik. Eme nga amang ta itu tong. Tengah cerita, ne go ta kole tieng go ya. Atur musik, musik. Jadi, lalu kata, daripada kemelong kata lang, dong reggae tadi. Ya. Perlu mengerti. Ternyata ya, dia kebun dari semua tempat. Orang baik tidak tergeser. Kalau tak, mutiara korun saya ambil juga.